Alo. Maak Noel oh nô. Maak Noel. Alo kônh, maak Noel mê. Kônh gâp nơm mê. Gŭ, gŭ tay. Na, wơt bunuyh bunuyh hên nar a, ta ntŭk ngih Brah Bunong hên ta ntŭk Charlotte. Nar a, nar Noel kah gĭt nar Kôranh Brah Yêsu jŭr deh năm 2023. Tâm hep mih lăng. Tâm lơ 10 nar a, jêh hên lor jan ơm. Ta jêng hên wơt bunuyh bunuyh hên oh mon ta. Ba kăp uănh ta nă. Lah ueh kônh. Maak Noel bân mê. Maak Noel bân, năm 2023. Ngăn yơh. Lah ueh, nô kônh wa Brah Ndu. Brah Ndu jêng leo he. Oh nô kônh wa. Gâp hăn mâp bân mê. Lah ueh kônh yơh. Lah ueh, năm tay oh bơh chi. Lah ueh. Gâp nơm mâu dơi hăn năm ay mê. Mâu dơi kônh, mâu dơi kônh. Lah ueh, năm tay đŏng. Năm ay mâu dơi năm tay đŏng. Lah ueh Kôranh Brah. Bơh ka ta mâp tay. Lah ueh mon Luan, jŏ ăn tâm mâp bân mê. Merry Christmas. Maak Noel mê, bân năm a mê. Ndri ya. Lah ueh Kôranh Brah đŏng mê. Iya. Nar a hên lŏ ndĕch rup nar Noel đŏng, nô sau, oh mon. Ăn sau, sau bi lạ mê ta. Ăn sau. U ba. U băng ra. Ueh lăng bơh. Gâp lăp ndĕch tâm trôm nơ. Alo, bơ sum uăt. Ueh lăng. Ueh lăng khân may. Ueh lăng, chau. Ueh lăng bơh, đen. Khân may. Ta tay gâp lăp ndĕch kơ tay hôm. Lăp tâm ntŭk trôm ngih Brah, khân păng ntơm uăch jêh. Khân păng ntơm. Alo oh mon, alo oh mon. Alo mê̆ Eden. Mê̆ Eden, alo hŏ. Wan nhŏng dŭl. Alo oh mon hŏ. Maak Noel. Alo mon Them. Alo mon Them. Ueh lăng bơh. Maak Noel. Maak Noel a. Lah ueh mon hŏ, Brah Ndu. Maak Noel, năm ban. Hello, oh mon. Merry Christmas, oh mon Kim. Hello, hello. Merry Christmas. Yeah, okay. Thank you. Ueh, ăn kra a. Wan nhŏng dŭl a. Nhŏng dŭl Bunong. Ueh ya. Bunong tơm. Mơ ueh, mơ lah. Hello, kon sau. Hello, kon sau. Phung kon se munh mra. Hello, kon sau. Hello, hello, hello. Ay may sum uăt. Ueh lăng bơh. Hello, mê̆ Jimmy, mâp tay. Ueh lăng a. Ueh lăng. Ueh lăng lăng. Ôi, kon sau, mê đơ, ru mê. Hello. Anh chị. Ueh lăng kon sau. Ueh lăng khân may bơh, oh mon kon sau. Maak Noel mê. Happy New Year. Yeah, okay. Merry Christmas. Okay. Merry Christmas, yeah, maak New Year. Oh yeah, lôch ôh ba. Hello, oh mon. Phung ndĕch rup a, oh mon gâp nơm ăn ya. Hă? Kan văng a. Hello, kon sau. Hello, oh mon kon sau, may bơh ay mâu ăn. Mâu hŏ, mâu kơt a? Yo, ăn nâng mâu bơh, tâm hai chai. Dạ. Oh mon gâp nơm ăn a. Oh mon kon sau. Kon sau ya. Ueh lăng oh mon bơh. Ueh lăng bơh. Ueh lăng bơh. Oh mon gâp nơm, maak Noel mê. Maak Noel năm nau ê. Ueh lăng bơh. Hello, ueh lăng bơh. Oh mon gâp nơm nê. Hello. Ueh lăng bơh, maak Noel. Maak Noel. Maak Noel. Du nau deh grep ăn oh mon deh. Hello, hello. Maak Noel hŏ. Maak Noel. Maak Noel. Maak Noel. Hello kônh, maak Noel mê. Mâp tay bân mê. Oh mon mâu ăn. Ăn krôch. Kơl ueh anh ya, kơl tâm hai anh. Lah ueh a. Mâu chok. Ueh lăng ay bơh. Mâu chok. Lah nhŭp tay tay, ueh lăng năm tay. Lah ueh nơm. Kôranh Brah Kundrel. Kôranh Brah Noel. Năm a ngih Brah. Jai kati, năm 2023, lah ueh. Nhŭp tay tay bân, lah ueh mê. Ueh răng ya. Oh mon he nơm răng ya to. He năm a ăn tât a. Lah ueh a. Oh mon kon sau wi răp gâp. Ntơm kră. Yut ŭnh hŏ. Like. Oh, wow. Good. Is your candle working? One, two, three. Merry Christmas. Is your candle working? Let me see. Working. Ueh lăng. Ueh lăng. Kon sau. Ay, mui, mui, grep, grep, grep. Rô kay, rô may. Randy. Jimmy, Jimmy. Ndăm Bunong hên năp ta kơ rưk ndai. Nê, bôt đô. Nê, lôi tê, nhŭp tay đô bơi. Nhŭp tay đô. Tê mơ, nê, tê. Đô, wơt bunuyh bunuyh khân may hŏ. Tu mâm đăm. Nê. Nê. Ngăn nhá. Ueh lăng, nhŭp tay. Ueh lăng, mê̆ Thong. Ueh lăng. Ueh lăng, mê̆ Đây. Ueh lăng đi. Ueh lăng bơh. Hả? Mê quay phim một mình. Bảo họ anh quay, anh quay vào đó. Mê, bạn quay. Ueh lăng bơh. Ueh đŏng. Đa đa. Noel. Em ăn năm Noel. Bar rbăn lĕ pe. Di năm a he bơ om. Em, chụp khal, bun tol năm bak. Ueh đŏng ya. Pet păng đêng ngơi. Sĭt lah ueh Kôranh Brah, tâm năm bar rbăn bar. Lah ueh lĕ rngôch uănh video hên nar Noel, hên nar lơ 10, lơ 10 khay 12 năm 2023. Lah ueh. Kơ nê ya. He lor, lor. Rồi lor he. Lah ueh bơh pet ngơi.